بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вайн 16-гӀа йолу мажлис ю, Шам мохк схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяхана йолу мажлисехь хьехийра вай бусалба нахана тӀекхаьчна хилла болу боккха бала. АллахӀан элчан халиф Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, дӀакхалхарца. Абу Бакр иза исламан умматан даккхий баланаш тӀедиссинчу хенахьа АллахӀа бусалба нах шеца чӀагӀбина волу къонах вара иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхинчу хенахьа АллахӀа бусалба нах Абу Бакрца чӀагӀбинера. Риддат даьржинчу хенахьа АллахӀа бусалба нах Абу Бакрца чӀагӀбинера. Долу адамийн тарихехьа пайхамарш, Ӏалайхимуссалам, дӀабевллачул тӀаьхьа кху лаьтта букъа тӀехула дӀадоладелла долу адамеха уггаре а сийлахь волу къонах ву иза. Цул тӀаьхьа бусалбачу нехан коьрте хӀоьттира Ӏумар ибн ал-Хаттаб. Ӏумара ша халиф хӀоьттина хьалхарлера деношкахь дина долу сацамаш хьехийра вай. Цо дина долу сацамеха уггаре хьалхарлера сацам бу Персойн махкахь долу бусалбачу нехан эскаршна гӀо дахийтар. ШозлагӀа болу сацам бу Халид ибн ал-Валид шен даржера дӀаваккхар. Халид ибн ал-Валид шен даржера дӀаваккха Ӏумара бина болу сацам тамашийна сацам хилар. Дуккха а нехан цу сацаман гондахьа хаттарш кхоллуш хилар хьехийра вай. Тахана а цхьаьна керист нахех болу тӀеман Ӏилман талламхой Ӏумара цу заман чохь бина болу цу сацамеха цецбуьйлуша тамаш беш Ӏаш бу. Иштта хьехийра вай Ӏумара Халид дӀаваккхаран бакъдолуш долу бахьанаш. Цу бахьанеха уггаре коьртера бахьана дара бусалба нах Халидех Ӏехабала буьйлабалар. Цу заман чохь бусалба нахана хета доладелла хиллера, Халид ибн ал-Валид шайн коьртехь хилча, шеко йоцуш шайн толам хир бу аьлла. Ткъа Халид шайн коьртехь ца хилча, шайн тӀе эшам кхача а тарло аьлла. Цундела Ӏумара Халид бусалбачу нехан коьртехь хилча а, ца хилча а, толам луш верг АллахӀ вуй бусалбачу нахана билгалдоккхуш, бусалба нехан кхетам, Ӏакъидат ларъеш Халид шен даржера дӀаваьккхира. Ӏумара Халид ибн ал-Валид шен даржера дӀаваккхуш, Абу Ӏубайдат ибн ал-Джаррахь бусалбачу нехан эскарийн куьйгалле хӀоттош дахьийтина долу кехатта, хӀокху дуьнен тӀехь мел волу тӀеман куьйгалхочо цу кепара кехат паччахьера шега кхачаре сатосур долуш кехат ду. ХӀунда аьлча толамехь долу эскарийн коьрте стаг хӀоттош кехат ду иза. Дарж дезаш волу, куьйгалла дезаш волу муьлхха а къонахчо цу кепара кехат шега кхачаре сатосур долуш кехат ду иза. Ткъа Абу Ӏубайдат, кху умматан тешаме волчо хӀун дира, цу кепара кехат шега кхаьчча? МуӀаз ибн Джабал схьакхайкхира цо. МуӀаз ибн Джабал гуттара а Абу Ӏубайдатан уллехь хилла иза. МуӀаз ибн Джабал схьа а кхайкхина, цуьнга элира цо: «Муъминнех амира Абу Бакр дӀакхелхина хилар нахала даккха аьлла, амар ца дина вайга. Цундела и хабар нахала даккха аьлла, цо вайга амар даллалца собар дер ду вай», — элира Абу Ӏубайдата. Иштта Ӏумара даийтина долу кехат къайладаьхьира цо. Абу Бакр дӀакхелхина хилар а, Халид шен даржера дӀаваьккхина хилар а, ша бусалбачу нехан эскарийн куьйгалле хӀоттийна хилар а, и ша дерг а къайладаьхьира цо. И къайла а даьхьна, Халид ибн ал-Валид куьйга кӀеллахь джихӀад деш, цуьнан куьйга кӀеллахьа болх беша сецира иза. ТӀаккха Ярфаъ Ӏумар волчче юхавахча, Ӏумарна билгалделира Ярфаъ къамелаца Абу Ӏубайдата Халид шен даржера дӀаваккхур воций. Халидера куьйгалла цо схьаоьцур доций билгалделира цунна, хӀунда аьлча Ӏумарна Абу Ӏубайдат дика вевза. Абу Ӏубайдатан хӀара дуьне мел ца деза, куьйгалла, дарж цунна мел ца деза хууш ву Ӏумар. Цундела Ӏумара, радияллаху Ӏанху, кхин цхьа кехат дахьийтира Абу Ӏубайдате. Элира цо: قد وليتك يا أبا عبيدة أمور المسلمين فلا تستحي. ХӀай Абу Ӏубайдат, бусалбачу нехан белхашна тӀехӀоттий хьуна ас хьо, хьуна эхь ма хеталахь. فإن الله لا يستحيي من الحق. Боккъалла а, АллахӀ бакъдолчух эхь хеташ вац хьуна. وإني أوصيك بتقوى الله الذي أخرجك من الكفر إلى الإيمان ومن الضلال إلى الهدى. АллахӀах кхерарца весет до ас хьоьга, керасталлин чура иман чу хьо ваьккхина волу, тилар чура нийсон чу хьо ваьккхина волу. وقد استعملتك على جند خالد فاقبض جنده واعزله عن إمارته. Халид эскарна тӀехӀоттий ас хьо. Цуьнан эскар хьайн куьйга кӀел а дерзаде, Халид шен даржера дӀа а ваккха. Цул тӀаьхьа цхьацца тӀем белхаш цийний амарш дира Ӏумар Абу Ӏубайдате. Цул тӀаьхьа элира цо: واستبق من تحتاج إلى مشورته وليكن ممن استبقيت خالد بن الوليد. Цуьнех дагавала хьайна оьшуш верг хьайн уллехь виталахь. Хьайн уллехь ахь буьтур болчарех Халид ибн ал-Валид хилийталахь. Халид ибн ал-Валид хьайн уллера дӀа ма валийта, цуьнех дагаволуш хьайн уллехь сацаве иза, аьлла Ӏумара Абу Ӏубайдате. ТӀаккха цу кепара долу кехат шега кхаьчча, Абу Ӏубайдата МуӀаз ибн Джабал а, иштта кхин болуш болу шен накъостий а тӀе гулбира. ТӀе а гулбина, царех дагавелира иза, хӀун дича бакъахьа ду ша аьлла. Абу Ӏубайдат чӀогӀа хьайре вара, лууш вацара иза и дарж тӀелаца. Халид ибн ал-Валид цу даржера дӀа а ваьккхина, ша цу дарже дӀахӀотта чӀогӀа эхь хеташ вара иза. Иштта Абу Ӏубайдат шен накъостех дагавуьйлуш Ӏаш волуша, и хабар Халид ибн ал-Валидех дӀакхийтира. ТӀаккха и хабар шех схьакхеттача, Халид, дукха сиха хьала а гӀаьттина, чӀогӀа оьгӀаз вахана, Абу Ӏубайдатера чӀогӀа бехк боккхуш, Абу Ӏубайдатан тӀе вахара иза. Абу Ӏубайдатера бехк хӀунда боккхуш бара Халид? Абу Ӏубайдатан оьгӀаз хӀунда ваханера иза? Со хӀун бехк болуш дӀаваьккхина аша? Соьгара хӀун гӀалат даьлла дӀаваьккхина аша со? Керист нахаца со къиза хиларна, бусулчу нахаца со къинхетаме хиларна, дуккха а, дуккха а баланех бусулнах ас хьалха бахарна дӀаваьккхина аша со, элира Халид? Дера ца элира. Аллаха таррех цхьа тур ма ду Халид ибн ал-Валид. Абу Ӏубайдате элира цо, цуьнгара бехк боккхуш: «يغفر الله لك يا أبا عبيدة». ХӀай Абу Ӏубайдат, Аллаха гечдойла хьуна. «أتاك كتاب من أمير المؤمنين بالولاية فلم تعلمني». Муъминнех амирера хьо куьйгалле хӀоттош кехат кхаьчна хьоьга. Кехат хьайга кхаьчнашехьа соьга хаа а ца хаийтина ахь. «وأنت تصلي خلفي والسلطان سلطانك». ХӀара даржа хьайн даржа доллушехьа, суна тӀаьхьа а хӀуттуша, ламаз деш Ӏаш ву хьо аьлла, Халида чӀогӀа бехк баьккхира цуьнгара. Ткъа цу кепара къамел Халида шега дича, Абу Ӏубайдат дог чӀогӀа кӀадделира. Абу Ӏубайдат элира: «وأنت يغفر الله لك». Хьуна а дойла Аллаха геч. «ما كنت لأعلمك ذلك حتى تعلمه من عند غيري». Со а воцуш цхьа кхечуьнгара и хабар хьуна хаалца, хьуна хоуьйтур долуш ма вацара со. «وما كنت لأكسر عليك حربك حتى ينقضي ذلك كله». И ша дерг дӀадерзалца, хьо хьайн тӀамах юккъара воккхур волуш ма вацара со. Вай хьеха ма-дарра, бусулба нах цу хан чохьа Димашкъ-гӀалан го лаьцна Ӏаш хилла. И Димашкъ-гӀала схьа а яьккхина, и болх дӀаберзалца, хьо хьайн тӀамах юккъара воккхур волуш ма вацара со, боху Абу Ӏубайдат. «ثم قد كنت أعلمك إن شاء الله». Цул тӀаьхьа, Дала мукъалахьа, хьоьга и хоуьйтур долуш вара со. «وما سلطان الدنيا أريد». ХӀай Халид, дуьненан дарж дезаш ма вац со, «وما للدنيا أعمل», я дуьненан дуьхьа Ӏамал еш, дуьненан дуьхьа къахьоьгуш лелаш ма вац со. «وإنما ترى سيصير إلى زوال وانقطاع». Хьуна мел гуш дерг, хӀара дарж а, хӀара дуьне а, хӀара бахам а, массо а хӀума а дӀахедар долуш ду хӀара, дӀадер долуш ду хӀара. «وإنما نحن إخوان وقوام بأمر الله». Ткъа вай я цхьа вежарий ду. Аллаха белхаца дӀахӀиттина лаьтташ къонахий ду вай. «وما يضر الرجل أن يلي عليه أخوه في دينه ودنياه». Къонахчун цхьанний агӀор зене ма дац, цуьнан коьрте цуьнан ваша хӀоттар, цуьнан дин белхехь а, цуьнан дуьненан белхехь а. «بل يعلم الوالي أنه يكاد أن يكون أدناهما إلى الفتنة وأوقعهما في الخطيئة». Цул сов, куьйгалхочун хаа а ма хаьа, оцу шиннеха фитнатан чувожарна а, гӀалатан чувожарна а гергох верг ша вуй. إلا من عصم الله عز وجل وقليل ما هم. Веза сийлахь волчу Аллаха ша ларвинарг воцург, ткъа уьш мел кӀезиг бу-кх. Фитнатан чу эгарх а, гӀалат бовларх а Аллаха ларбина болу куьйгалхой ма кӀезиг бу-кх аьлла, иштта дешнаш элира Абу Ӏубайдат. Ислам динехь куьйгалла а, дарж а сийлалла яц иза, я дозалла а дац иза. Амма доккха жоьпалла ду иза, адамегара дуьнен чохь а, эхартахь а цуьнех лаьцна хоттур долуш. Куьйгалла и дезаш волчуьнга, цу куьйгалле кхача сутур волчуьнга ислам динехь луш а дац. Цхьана дийнахь пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀевеана цхьа ши къонах. Пайхамарегара шаьшшина дарж дехна цаьршимма, шаьшшина куьйгалла дехна цаьршимма. ТӀаккха пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إنا والله لا نولي هذا العمل أحدا سأله أو أحدا حرص عليه. Валлахи, хӀокху белхан коьрте хӀара болх тхоьгара бехна волу цхьа а хӀоттош ма дац тхо, я хӀокху белхан коьрте кхача сутур хилла волу цхьа а хӀоттош ма дац тхо, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча цу дарже кхача сутур верг, и даржа дезаш верг, иза дуьне лохуш болчарех ву иза. Ткъа дуьне лохуш болчара цкъа а толам боккхур бац. Амма эхарт дезаш верг, эхарт лохуш верг, иза даржех къаьхкаш хуьлуш ву, даржа ца дезаш хуьлуш ву иза. И даржа нуьцкъала шена кочаделчий бен тӀелоцуш хуьлуш вац иза. Цу даржеха Абу Ӏубайдат ма-ваддара водуш хуьлуш ву иза. И дарж ша дӀадала дезачу хенахь Халид ибн ал-Валид санна атта дӀалуш хуьлуш ву иза. Цул тӀаьхьа Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, бусулбчу нехан эскаршка вистхуьлуш, элира: أيها الناس, хӀай нах, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Аллахан элчано олуш хезна шуна суна: خالد نعم فتى العشيرة، خالد سيف من سيوف الله. Халид тайпан уггаре дика къонах ву. Халид Аллахан таррех цхьа тур ду. Дукхах болу куьйгалхой и санна йолу меттехь шайл хьалха дӀабахана болу куьйгалхошна Ӏиттарш еш, церан гӀалаташ дагардеш, церан сакхташ гучудохуш хуьлуш бу. Шайл хьалха хилла болу куьйгалхой охьатаӀбарца шаьш лакхабовлархьама. Амма Абу Ӏубайдат Халидан баркалла олуш ву. Халид сий деш, Халид вазвеш, Халид лакхавоккхуш ву иза бусулбчу нахана хьалха. Бусулбчу нахех цхьанна а моьттар доцуш, Халидера гӀалат а даьлла, Халидера цхьа ямартло яьлла Ӏумар иза дӀаваьккхина. Абу Ӏубайдат иштта дешнаш аьллачул тӀаьхьа Халида, дӀа а хӀоьттина, Шам-махкана тӀехь долу шен куьйгалла Абу Ӏубайдате дӀаделира. И даржа Абу Ӏубайдате дӀаделира цо. Тахана вай заман чохь йолу йиъ пачхьалкхан тӀехь долу куьйгалла дара цо дӀалуш дерг. Иордани, Филистин, Ливан, Сири, оцу йиъ пачхьалкхан тӀехь долу куьйгалла, шина-кхаа стагана тӀехь долу куьйгалла ша дӀалуш санна, иштта атта дӀаделира цо. Цул тӀаьхьа элира цо бусулбчу нехан эскаршка вистхуьлуш: أيها الناس, хӀай нах, أبشروا, кхаъ бу шуьга, ولي عليكم أمين هذه الأمة, кху умматан тешаме верг коьрте хӀоттийна шуна. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوله. Аллахан элчано Абу Ӏубайдат кху умматан тешаме верг ву аьлла, олуш хезна ву шуна со, элира Халид ибн ал-Валид. Кху кепара болу къонахий, къонахаша лелийна йолу кху кепара йолу юкъаметтиг исламан тарихехь бен хезар яц вайн юьйцуш. Абу Ӏубайдат Халидан баркалла олуш ву, Халид Абу Ӏубайдатан баркалла олуш ву. И даржа шайн юкъехь дукха атта дӀа а, схьа а луш лелош ду цара. Юьхьенца, вайна ма-хаъара, Абу Ӏубайдат вара Шам-махкахь бусулбчу нехан эскаран куьйгалхо. Цул тӀаьхьа Халида Абу Ӏубайдатера схьаийцира и даржа. Ткъа Абу Ӏубайдатана цуьнеха цхьа а вас ца хилира. А хӀинца Абу Ӏубайдата Халидегара схьаийци и даржа. Халидана цуьнеха цхьа а вас ца хили. Шайн дагӀмашна дезарг дар, шайн дагӀмашна луург дар, шайн дагӀмашна там бар массо а хӀуманал а тӀехьатеттина къонахий хилла уьш. Цундела хӀокху дуьненна куьйгалла дина цара, хӀокху дуьненан элой хилла баьхна уьш. Шам-мохк схьабаьккхина долу, Персой-мохк схьабаьккхина долу, хӀара долу дуьне схьадаьккхина долу бусулбачу нехан эскарш иштта хилла. Ткъа тахана а бусулбачу наха шайн хьал цу заман чохь хилла болу цу къонахийн хьолех тера дӀатардича, цу заман чохь и къонахий ма-баххара, дуьненан элой болуш бехар бара уьш. Цу тӀехь цхьа а шеко яц, хӀунда аьлча Аллаха суннатех цхьа суннат ду иза. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, ша даржера дӀаваьккхинчул тӀаьхьа хӀун дина? Джихадан майда Ӏадитиний цо, шен доьзална тӀе юхаваханий иза, я Шам-латта Ӏадда а дитина, Ираке дехьаваьллий иза, дера ца ваьлла. Амма Абу Ӏубайдатна а, Ӏумарна а уггаре муьтӀахь волу эскархо хилла дӀахӀоьттина иза. Бусулба нахана хьехар дарах, бусулба нах нисбарах, царна нийса некъ хьехарах юха а ца ваьлла иза. Ша даржера дӀаваьккхинера аьлла, бусулбачу нахана сайн мах хаийта юьстагӀвер ву со аьлла, юьстагӀа ца ваьлла иза. Со дӀаваьллачул тӀаьхьа шайн мел халонаш тӀекхочу, шайн мел баланаш тӀекхочу, царна хаийтархьама, Ӏад Ӏер ву со аьлла, Ӏад ца Ӏийна иза. Амма бусулбачу нахаца чӀогӀа къинхетаме хилла иза. Нийса дерг царна гойтар тӀехьа чӀогӀа сутара а хилла иза. Иштта къонах хилла вайна шегахь масал долу Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху. ХӀара уммат сийлалле кхачийна болу ша болу къонахий, хӀара уммат толаме кхачийна болу ша болу къонахий цу кепара хилла. Салахьуддин ал-Айюби, Ӏимадуддин аз-Зинки, Къутуз, Мухьаммад ал-Фатихь, Алп Арслан, ТӀарикъ ибн Зияд, Юсуф ибн Ташфин, иштта кхидӀа а хӀара уммат сийлалле кхачийна болу къонахий, Халид санна къонахий хилла уьш. Церан дегнаш чохь дуьненан мах чӀогӀа лахара хилла. Цара еш йолу Ӏамал еккъа цӀена Аллаха дуьхьа хилла. Царех цхьаъ а ша куьйгалхо волуш а, ша эскархо волуш а цхьатерра къахьоьгуш хилла. Шена коьртехь лаьтташ верг, тӀеман говзаллехь, тӀеман хӀиллангахь, тӀеман белхехь шел лахара валахь а, хила ма-веззара, цунна муьтӀахь хуьлуш хилла царех цхьаъ. Аллахьан муьтӀахь болуш, буьйса денъеш, Къуръан доьшуш, Аллах хьахавеш, Аллахьан хьасталуш, шайгара ледарло яьлча, шайгара гӀалат даьлча, Аллахе боьрзуш, Аллахе тоба деш, къонахий хилла и шаберш а. Аллахьан новкъахь къа мел хьоьгуш волу къонах а иштта хила везаш ву, цу кепара хила везаш ву. Аллахьаца йолу юкъаметтиг шен чӀогӀа ерг, дуьнене хьожуш воцуш, дарже хьожуш воцуш, дуьненан бахамашка хьоьжуш воцуш, иза ву толам боккхуш верг. Шам-мохк схьабаккхаран дийцарехь, хӀара цхьа пайда бен вайн ца карийча а, кхачам болуш бу вайн и пайда. ХӀунда аьлча и пайда бу бусулба нехан махкаш маьрша дохур берг. И пайда бу юха а бусулба нах сийлалле кхачор берг. Аллахьа суннатех цхьа суннат ду иза: فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. Хьуна карне карор ма дац Аллахьан суннат хийцалуш, хьуна карне карор ма дац Аллахьан суннат дӀахьевзаш. Аллахь къинхетам бойла Халид ибн ал-Валидех. Аллахь реза хуьлийла массо а асхьабашна а, царна тӀаьхьа баьхкина болу, уммат сий дина болу массо а къонахашна а. ТӀаккха Халид ибн ал-Валид дӀа а ваьккхина, бусулбачу нехан эскарийн коьрте Абу Ӏубайда тоьттинчул тӀаьхьа, Шам-махкахь хӀун хийцамаш хилира? Цу кепара боккха тӀеман хийцам бусулбачу нехан эскаршна юккъехь хиллачул тӀаьхьа румхоша хӀун дира, и шадерг а тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь хуур ду вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب